ओ रे थारी औलाद की तो रे, तू 3000 रुपया रस्ता में फेंक आयो। थारी तो रे, कां फेंका पैसा, रुक जा, रुक जा। क्यों रे नाना, यहाँ कईं बैठ्यो चश्मो लगा के? जा बजार जाके ने बेन होन सारू साड़ी ने ब्लाउज की फीस लेके आ जा। हओ दायजी, पर पैसा दे दो। क्यों रे, तू लसन बेच के आयो थो नी? ओमे से बचा हो थोड़ा बहुत, 2-4 हजार रुपया, ओमे से लिया जा, जा। हओ दायजी। आजकल की औलाद होन ना मोबाइल होन में ही औंधी पड़ी रे, काम नाम की नी सुने यार नेठुम। अच्छा। क्यों रे नाना, कहाँ जाए तू गाड़ी लेके? कईं नी दायजी, आऊँ अभी मंडी से। तू गाड़ी लेके मत जाए, कल राखी है नी तो बड़ो जाएगो बेन होन के लेने। और ले ये 3000 रुपया। मंडी से नी, साड़ी और फीस ले जे। हाँ दायजी। अबे साले अंधे, देख कर नहीं चल सकता, मेरे में घुस गया। अच्छा। अबे साले, मेरे को अंधा बोल रे, तू खुद तो मोबाइल में आँख फाड़ के चले, थोड़ा नीचे देख के चल ले। अरे मैं तो नीचे देख के चल रहा हूँ, तू अपना चश्मा तो हेड़ ले। अरे नी हेड़ूंगा चश्मा, जा, तुझे पता है मैं कहाँ जा रहा हूँ? हाँ, कहाँ जा रियो? कईं तोरण मारने तो जाई नी रियो, बोल कहाँ जा रियो? अरे म्हारी बेन होन आई है राखी पे घरे, तो उनका से नी साड़ी और फीस लेने जा रियो हूँ मैं। अच्छा। हाँ तो थारे कईं लग्यो, मैं कुश्ती लड़वा जा रियो हूँ? म्हारा घर भी म्हारी बेन होन आई है राखी पे, मैं भी उनका लिए साड़ी और फीस लेने जा रियो हूँ। अच्छा, तू भी साड़ी और फीस लेने जा रियो? हाँ तो एक काम कर, म्हारे गेल चल, म्हारी पहचान की एक दुकान है, वो पे नी अपने सस्ते साड़ी और फीस मिल जाएगी। अच्छा, नी यार, चलो तो फिर वहीं से लांगा। और सुन, भले वो दुकान म्हारी पहचान की है, पर मैं ऊपर से नी बिना पैसे दिए सामान ले आऊँ। बिगर पैसा में सामान ले आओगा? कईं पागल आगल तो नहीं होग्या? राखी करके कौन दे देगा बिगर पैसा में सामान? अरे थारे मालम नी, मैं हर बार है नी, हर दुकान वाला को चूनो लगा के सामान ले आऊँ। चूनो लगा के? चलो आज लगा के बताओ, मैं भी देखूँ कैसे लगाओ तम चूनो। और हाँ सुन, अगर मैंने दुकान वाला को चूनो लगा दियो नी, तो मैं जितना सामान लूँ, उतना पैसे थारे देना पड़ेगा। और अगर चूनो नहीं लगा पायो मैं, तो तू जितना सामान लेगा, उतना पैसे मैं दूंगा। हाँ, हाँ, ठीक है, मैं भी देखूँ कैसे लगाओगा तम दुकान वाला के चूनो। हाँ, तो चल, ठीक है, चला जा। यही दुकान है। हाँ भैया, बोलो, कईं चाहिए? अरे भैया, साड़ी और फीस दिखा दो। ठीक है भैया। अरुण, भैया के फीस दिखा। ये लो साड़ी। ये लो, देखो। देखो। अरे भैया, थोड़ी और अच्छी दिखाओ नी यार। ठीक है भैया। भैया, नया पैटर्न की साड़ी दिखाओ भैया के। ठीक है भैया। चलो भैया, ये देखो, अच्छी वाली साड़ी। ये एक नंबर साड़ी है। ये इससे भी अच्छी। ये देखो भैया, जोरदार साड़ी। नया पैटर्न। अरे भैया, साड़ी तो हो गई, फीस और दिखा दो। ठीक है भैया, ये लो फीस। ठीक है भैया, जोड़ दो इनका पैसा और पन्नी में रख दो। ठीक है भैया। अरुण, भैया की साड़ी पैक कर दे। ठीक है भैया, तमारा 3000 होगा और तमारा 2000। अच्छा। क्यों, वां चौराहा पे तो बहुत फांक रिया था नी तम, अब लगा के बताओ नी चूनो, नी तो म्हारा पैसा भी तमी दीजो अब। अरे थोड़ा रुक तो जा, अभी लगाऊँ चूनो मैं, पैसा थारे ही देना पड़ेगा। अच्छा। हाँ, हाँ, देखूँ कैसे चूनो लगाओगा तम। लो सेठ जी, तम हाथ दीजो। देख, कसरी, लगा दियो नी सेठ जी के चूनो मैंने, अब दे उनका पैसा। अरे, इना चूना की बात नी कई, मैं तो उना चूना की समझ्यो थो यार, तमने सही में भी सेठ जी के चूनो लगा दियो यार। चल दे सेठ जी के म्हारा बांटा का पैसा। ये लो सेठ जी, इका बांटा का 3000 रुपया, मैं तो नी लूँ अब साड़ी। ठीक है। लो भैया साड़ी। ठीक है सेठ जी। क्यों, कसरी, लगा दियो नी सेठ जी के चूनो? हाँ, लगा दियो तमने तो सेठ जी के चूनो, और म्हारे भी लगा दियो। अब बिना साड़ी के घर जऊँवा नी, तो दायजी बहुत मारेगा म्हारे। रुक रे छोरा। हाँ दायजी, कईं को? थारे साड़ी और फीस लाने का पैसा दिया था नी, कां, लायो तो है नी तू? अरे यार, दायजी से ऐसी के दी कि एक दा ने म्हारे चूनो लगा दियो, तो दायजी तो म्हारे में जूते जूते देगा। तो दायजी से ऐसी के दी कि पैसा गिर गया यार, कना कां। दायजी, वो पैसा तो कना कां गिर गया। ओ रे थारी औलाद की तो रे, तू 3000 रुपया रस्ता में फेंक आयो। थारी तो रे, कां फेंक आयो पैसा, रुक जा।